Jòdla, mwen ka montré zòt kijan pou palé asi sigré-la adan lang Gwadloup. Dabò pou yonn, on sigré sé on kanmo moun vlé kenbé privé é ni plizyè mo pou ranplasé, kontèl sèkré, sikré, oben sigré. Lè ou gadé on sigré, ou ka montré on moun ou fyé'y, ou ni konfyans a'y, moun ka kriyé sa chwichwi, chwichwi chwari, pawòl an zòrèy. Pakont, tengad vè sa an ka di'w la, padavwa sé on pawòl an zòrèy. Lè ou vwè on moun ka fè on biten on jan kaché, ni advèb pou di, kontèl anba fèy, anba tab, anbenn, anbenn anbenn, an biskankwen, an bistankwen. Timoun a'w la ka fimé zèb anba fèy. An final di kont, ni plizyè advèb pou di kontrè anba fèy, lè ou vwè on moun ka